ارٹو؟ ہرا ایرانی کپنجر دا۔ السلام علیکم۔ بھائی جوڑ، خیریت، چکر مزاج؟ جی ہو۔ اور خلیفہ تا؟ خلیفہ تا بولو۔ اچھا، نا پن دیر؟ امداد۔ امداد، ہرا وخت آن کپنجر تورنس بھیا؟ دا چنکی آن شوق کنے۔ دا چوری ایترہ؟ جی ہو۔ اخس؟ تقریباً 12 بھی تیرہ، 10 بھی تیرہ۔ سال ٹی اٹ چکر بیدے تیرہ دا؟ دا مکر آ تیرہ، خالی ارا تو تفسہ داڑے۔ اچھا، مکر آ ہو؟ جی ہو۔ نی دافتے شوق اک تروس یا بزنس بھی کیسہ تا؟ نہ، نہ، شوق کے، بزنس بھی مریک یا۔ کاروبار سے جوان دا؟ جی ہو۔ ولدا دانا چوری دا علاقہ ٹی بچک یا کائک؟ سر بچک۔ او، انت خوراک تا چوری تا؟ مختلف تینا تا۔ ہاں، تقریباً؟ تقریباً ہندنو نن براہوئی اٹ پانہ تا دا پو۔ او، پو۔ پو بھی تینا تا، پین ماش، ماش دا دو تینا تا۔ تو ہندا کہ پٹس تس تا؟ جی ہو، ہندا ملک آتان پٹینہ تا، اسپت بھی تینا تا۔ ولدا یخ ٹی بھاز کمزور ءِ۔ جی؟ یخ ٹی کمزور ءِ۔ یخ ٹی کمزور ارے، لیکن حفاظت اس خواہرہ۔ او؟ جی ہو۔ نہ، نے تو ہندا ارا جوڑا یا پین بھی ارے تو نے؟ تو پین ارے۔ ہاں۔ جی ہو، ارا جوڑا پین ارے تو کنا۔ پین انت چک تورینس؟ ہندا کپنجر نا کن۔ او؟ جی ہو۔ کپنجر جوان ءِ، ہاں؟ جی ہو۔ اچھا۔ ایرانی دا؟ جی ہو، ایرانی۔ دانا جوڑا اٹ کائک والا؟ دانا چوری کائک 3000 آ۔ واہ واہ۔ اسہ دانا تا؟ جوڑی تا۔ جوڑی تا۔ جی ہو۔ یعنی سال ٹی اٹ چکر بیدے تیرہ چوری؟ دا مکر تیرہ، خالی ارا تو تفسہ چل ئنا۔ ہو۔ جی ہو۔ جوانو گڑا کاروبار اسے۔ جی ہو۔ ہنداڑے سودا مارکیٹ ہنداڑے مریک؟ داڑے ہنداڑے با کے مارکیٹ ءِ دپر تینا۔ او۔ یعنی ہنداڑے مریر سودا، ہاں؟ جی ہو۔ کلو سے لوگ بنیا نا۔ لو ماشاءاللہ۔ جی ہو۔ نر ما دو۔ نر ما دو۔ اچھا، دا نرنگا مچ رنگی، ماتا غاتا مچ رنگی؟ نرنگا سر بھلا ءِ، کڑا کرینے، داد کڑا افک۔ مادنگ۔ کڑا یعنی اور؟ جی ہو، اور۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ صحیح۔ اس ٹائم اٹ بیدے ایترہ؟ تقریباً نزدے آ لو دے تین تیرہ۔ نہ، نہ۔ اس چکر اٹ بیدے ایترہ، یعنی مدت تولی والا۔ تقریباً 10 بھی تیرہ، 12 بھی تیرہ۔ ہاں۔ ٹھیک۔ اچھا، نم تیرے سا کتا گڑا؟ خلیرہ ننے سر دا دیتا ننا ہندن خلنگ کیک نا۔ آواز خلیفہ تا؟ کنے آ تولنگ کیرہ؟ اولا خلیرہ سر دا بو۔ ٹک کیرہ، ہاں۔ بیت تینا بچ بیتی انت خلیرہ، ہاں۔ او ہچ کپسہ۔ دا خلونے دا۔ بس خلپ نی۔ خلیرہ دا ہندن داڑے ودی۔ بر۔ جی۔ حلوا دا ہندن دویا کنا داڑے لگا داڑے خلک کنا۔ او نا۔ باٹی، ہاں۔ اچھا، اچھا۔ اچھا، دا اگر کاروبار کی دا کپنجر ءِ کس تورے، نی انت پاسہ گڑا دا بار؟ مریکک۔ ہو؟ جی ہو۔ نوجوان آک تورے کاروبار سے دا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک روزی سے۔ اچھا، سال ٹی اخس فائدہ مریک اس جوڑا؟ تقریباً نن ٹوٹل مثال دادے کہ چوری ہلسا وا کرسا کرینن تا۔ ہو۔ تقریباً اڈا مف بھی 12، 13 ہزار نا نن اینا بڑزا وا کرینن۔ ہر چکر آ؟ ہر یا سال ٹی؟ نہ، نہ، ہر چکر آ وا کرے۔ ہو۔ جی۔ یعنی سال ٹی؟ سال ٹی تقریباً تیرہ ننے دا شش چکر، ہفت چکر چوری تیرہ۔ ہر چکر آ 13 ہزار کمائک بندغ؟ ہو۔ یار جوانو کاروبار سے، اگہ بھاز مریر؟ بھاز مریر تو بھاز گنج مریر، سنبھالنگ خواہر نا۔ اس کمرہ ٹی بندغ اٹ تورنگ کیک بھلو کمرہ اس مرے؟ بھلو کمرہ دا مختلف دا جوڑا یک کمرہ ارے، یک کمرہ گڑا صحیح مرے۔ اچھا، اوار رنگ پر رنگ پسو؟ جی ہاں۔ ہاں۔ اوڑے خلیرہ تینے۔ خلیرہ تینے، ہاں؟ جی ہاں۔ یکا یک پنجرہ کیک تا بندغ؟ پنجرہ ای کھڈ جوڑ کرینو ٹھیک تا۔ یعنی قدرتی ماحول تسنس تا؟ جی ہاں۔ کچا کھڈ مری صحیح تا جی نا؟ ہاں، کچا۔ اچھا۔ دا انت خاکی کیرہ، دا مش گوازی کیرہ، دا ہموخہ صحیح مریرہ۔ او ہو ہو ہو۔ جی ہاں۔ قدرتی ماحول ٹی اس، اگہ پکا جاگہ اس مرے سیمنٹ نا اوڑے رہینگرہ؟ اوڑے خاص مزہ کپسہ، اگہ مش آ غیک تا کیرغان گڑا صحیح ءِ۔ ہو ہو۔